Ямало-Ненецкий автономный округ. География урокез нуыны огшоры пу доска но карта кулэ ӧвӧл ини. Шаркан ёросысь Мувыр школаысь дышетӥсь Галина Дунаева интерактивной доскаен ужа. Дышетӥсьёсты выль тӥрлыкен тодматон понна доразы нимысьтыз Ижкарысь экспертъёс вуылӥзы. Галина Дунаева та школаын 25 ар ужа ини. Выльёслы дышыны капчи ӧвӧл, шуэ. Ярам, интернет вотэсын ужаны быгатӥськом ни. Секытлык интернетъя ӧвӧл, соин ик пиналъёс трос ужъёссэс лэсьтыны быгато интернетысь материал но шедьтыса. Татын секыт, шугъяськон ӧвӧл, может, вот дышетӥсьёс ми тросэз али англи кылын гожъямын, а мынам, например, мон дышетэмын немец кылэз, соин ик секытлык вот, может, соя. Одно кунсьӧр кылэз тодоно, интернетын вольыт уяно, дефектолог но психолог луоно. Ваньмыз та выль куронъёс. Пинал 70 процентсэ тодон-валанъёсты басьтыны кулэ школаосын, нош 30-зэ школалэн ӧс сьӧраз. Внеурочной деятельностез ортчытыны милям ӧвӧл, гуртын ӧвӧл сыӵе интыосмы, кытын ми заниматься кариськыны мед быгатом. Студияос кулэ, изостудияос, мукетъёсыз студияос. Можно кыӵе ке произведениосты изучать карыны, театре мыныны, а милям со туж бадӟым проблемаос. Кызьы ужано дышетӥсьлы? Ар ортчыса профстандартъёс катэн юнматэмын луозы. Дышетӥсьёслэн уждунзы но соин герӟаськоз. Али соос тодон-валанъёсты будэтонъя институтын радъяськись курсъёсы пырисько. Озьы гуртъёсысь школаосы экспертъёс вуыло. Но ваньмыз та бадӟым уж уз юртты дышетонэз быдэсак воштыны. Чтоб дышетӥсь мед тупалоз ваньмыз шуыса выль стандартъёслы, тӥни со мынам валамонъя нокызьы но солы уз пӧрмы, уз луы со. Потому что дышетӥсь тупаз кадь выль стандартъёслы, а улон азьпалань вамыштӥз, солы азьпалань мыноно. Верасьёс вань, дышетӥсьёсты али ик вань куронъёсъя ужаны косӥзы ке, школаос кадръёстэк но кыльыны быгатозы. Соин воштӥськонъёсты улонэ пыӵатыны сётэмын дыр. Москваысь экспертъёслэн верамзыя, со 10 ар пала кыстӥськоз. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.